Giustu giustu, ora vogghiu guardari, iu giocu a Napoli. Giustu giustu stasira, ca non ci putemu iri, va, non puteva essere un altro giorno, guarda, va. Stasira, dai. Sì, sì, come facciamo? Come ci siamo stasira? E allora? Guarda che bella. Vulennu, vulennu ci putemu iri, eh. Ci siamo. Perché non ci putemu iri a Napoli? Ma perché non ci putemu iri a Napoli a pigghiari un caffè? Solo quello che si nni penti. A Napoli a pigghiari un caffè. Sì. Ah, Rossana, ma chi sparata ti viene un occhiano? Chi si dice? Quaquaraquà, perché ti pigghiu quei piatti e non vai a Napoli. E perché? Ma pure, va. Niente, all'improvviso quasi belle suore. Ah, sì. Sì, ma sai che c'è una bella vera, lo sai. Eh, ma perché? Perché masculi siamo? Bravo. Di quaquaraquà, perché? Ma che vuoi dire con questa parola? No, che mascu, e che scherzo, mascu, che partiamo di quaquaraquà. Partiamo, partiamo, mia moglie veramente, mia moglie. Io veramente... A Napoli, mi stai a pigghiari un caffè a Napoli. Perché non mi ghiri a Napoli? Perché proprio è un piacere, che ne volevamo passare un... Eh, ma la partita no, perché siamo a Napoli, vabbè, la partita no. Magari. E va bene, va bene. Oh, l'importante è che siamo stati, però, va. Sì, sì, va bene, va bene, va bene. Io ora ci dico a mia moglie. Tu come sei combinato? Ora io... Tu dici magari a tua moglie, no? Mi faccio la croce e ci dico, vediamo come finisce. A quantu ci dico? Magari, mi faccio la croce e ti dico, magari, cioè, chi fa? Cioè, ogni tanto non ci posso iri a Napoli, no? Che fai? Va bene, va bene, va bene. Su quello che si nni penti. Ora, tu ci vuoi dire a to muggheri, tu ci vuoi dire a to muggheri macari, e tu macari a to muggheri. Sì. E tu, e tu dici macari a to muggheri. E su chi deve sapere? Non mi veni a pigliare a Napoli, io staiu direttamente. Ciao, Pippo! Ciao! Sta venendo, Pippo! Arrivederci, Pippo! Ma tu non va bene! Ma tu non mi ascoltare! Io non... Tu vas a dire! Ciao, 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 Pippo, che sto vedendo? Che sto vedendo? Guarda, guarda, guarda.